Lhig dooin jeeaghyn er yn jalloo shoh. Red feayr as çheh. T'eh çheh ayns Purt le Moirrey ec y traa t'ayn, cha nel eh feayr. Fliugh, cha nel eh fliugh. T'eh çhirrym ayns Purt le Moirrey. S'treisht lhiam nagh vel oo er n'yannoo red olk er y gherrid as t'ou just er n'yannoo red mie. T'eh jeeaghyn olk, nagh vel, as t'eh jeeaghyn mie. Ta mee cummal ayns Purt le Moirrey, faggys da'n keayn, but foddey ersooyl, foddey ersooyl, ta shen Purt ny h-Inshey. Foddey ersooyl, faggys as foddey. O, yn daa elley shoh, ta nane jeu glen, fer elley sollagh. S'treisht lhiam dy vel yn eaddagh eu glen ec y traa t'ayn. As foddee oo goll harrish droghad, or fo yn droghad. As cre mychione yn cupboard shoh? Shen yn eaddagh syrjey as yn eaddagh s'inshley. Ta shen sorçh dy heose, nagh vel, as ta shen heese. Daa ghooinney ayns shoh, ta nane jeu roauyr as yn fer elley thanney. As dorryssyn, nane jeu foshlit, fer elley dooint. As cre mychione yn daa chretoor shoh? Yn lugh beg as ta'n elephant mooar. Ta daa pheiagh er ve magh shappal. Cre chionnee adsyn? Nane, just beggan ayns y vaskad, mooarane ny ram ayns y fer elley. As vel shiu er ve magh roie? As quoi va'n chied fer? As quoi va'n fer s'jerree? Okay. So vel shiu abyl dy yannoo jallooyn bit beg gollrish shoh, dy yeeaghyn reddyn ny condaigyssyn, t'ad gra. Feayr as çheh, fliugh as çhirrym, harrish as fo, sollagh as glen, foshlit as dooint. Okay. So foddee oo prowal jannoo jallooyn dy soilshaghey magh reddyn ta feayr as çheh, sollagh as glen, foshlit as dooint. As jannoo wheesh t'ou abyl.